Mekɛ ne anu tuma ɛnwɔnlɛ, ye ɛzielɛ, ɔ nee ye dulɛ gyima ne. Ɛnɛ, yɛle ye awieleɛ ɔ. Yɛnwo, yɛazie, ɛnɛ le ye kenle nsa mɔɔ yɛbie yɛadu la. Na yɛbala alɔvolɛ mɔɔ bɛgua platform ne azo la, yɛbala ko biala ase. Kɛ yɛfa yɛto zo a, ɛdawɔ mɔɔ bɔ zuma ɛlɛba wɔadoa platform la. Saa ɛnwu zɛhae foni ne, kɛ yɛbazɛlɛ wɔ kɛ ɛba subscribe, na wɔalike, na kɛ wɔashare, na maa yɛanyia bie, yɛanyia nzɔne, yɛabiabia Ellɔwa. Ɛnɛ yɛ nee nrenyia Egya Benle Nzema, yɛaluwa. Yɛzie tuma ɛhye la, ɛnɛ le ye kenle nsa, na yɛbie yɛadu, yɛanlea deɛ holɛ ko mɔɔ zɛhae ne tuma mɔɔ yɛazie la ɛhye la. Egya Nzema, maa yɛhɔ azule ne anu na yɛanlea debie mɔɔ tuma ne mɔɔ yɛazie ye la ɔbahye la. Bɛdoa yɛ na bɛnlea mɔɔ bɛzie la. Yɛ nee bɛ luwa.